Proclame l'indépendance des Comores dans ses frontières coloniales, à savoir Mayotte, Anjouan, Mohéli et Grande Comore. Je connais, les filles comoriennes sont d'une sagesse exemplaire. Les garçons sont quelquefois tapageurs, mais ils ont de la patience. Ainsi, si vous êtes pressés, vous pourrez faire le mariage comme d'habitude à la comorienne. Mariage pressé et grand mariage ensuite. Vous avez visité l'école de santé. Nous avons fait l'inauguration de l'école de santé. C'est ainsi que cette école de santé nous a permis de faire d'hôpital pour donner les vaccins aux enfants, que j'ai vaccinés personnellement. C'est un travail que je connaissais depuis longtemps. Bien sûr, je l'avais abandonné depuis longtemps, mais celui qui connaît tenir la cuillère sait toujours l'envoyer à la bouche. J'ai mis le médicament dans la bouche de bébé et je crois. Nyangu mwandroni karaparo rongowa amba si karisi harimwa union. Wasi rina mwono wangina riwonao namna si huenshi. Neka pvaka ndrunga harimwa icampagne, tsikana korongowa amba neka tsivotewa mwezi 10 wa juin, mwezi 11 ntso shemeledza ha djikali ndrani na mwendze amba ilazima nirikentsi rihadisi namna hudungamana, mana namna rakodungamana, hatudjuwa kapvatsi twamaa ya malezi. Donc, ta leo pvanu nakentsi pvanu tsena ntsishemeledza tsena amba harimwa opvamoja rudungamanao, pvwa nyengi ilazima ndrizi rekebeshe. Ile ruhusu mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, hata meso pourquoi pas mwana Maore, rikubali amba si ma Comoriens. Mana leo harimwa zitaabu zini, wahe modzisa wandzani wengi walio harimwa emidji. Wasidjisa amba, wasidjama pvale harimwa dago. Neka rikubali amba i union, nde mdzadze. Karaparo djo harimwa dago mdzadze hurenga anzima amba ilazimwani umwana azie, umwana alio dago azilwa shahula, au azilwa ndrongo zitsomsongesa aenshi. Risi enshi leo, madhwamana wa union ikamba wao nde wadzadze, yaka lazimu kamba wareme mbio wasahilisha maesha, odo wareme mbio amba ilazimwani maesha ya mwana Mndzuwani yangamidziwa. Ça fait que wasi karaparo lawa harumwa union. Karisina anzima ukamba rilawa harumwa union, risidai, risiremana mbio, risiwana usawa wa makomorien wontsi pia, risiwana usawa wa hupara zihaki. Ntsanu wambiye amba pour mémoire nyangu mois de mai, rafanya zivote, wasi raha harumwa union, kapvo faida itsoka yontsi. Amba ini ya union amba Ndzuwani wi. Wana watukufu wa masiwa ya Komori. Wanyu wantru ilio amba nde mwatsahuwa mupvindre nguo za udjeshi. Wanyu wantru ilio amba nde mwapvendza muke nde wantru wadailia ye ntsi yao, wahafadhwi ntsi, wahafadhwi na yamaraia, wahafadhwi na zimali. Wanyu wantru ilio amba mupvendze, yike amba ihazi yanyu, ndo wanyukidza mbeli zinafsi zanyu na ziroho zanyu hasibabu ya iwatwani. Montsi piya yanyu Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni. Leo yinu, ha lidzina la uraisi wa idaula, na ha lidzina la ubaba, na umwananya, na umwana wa intsi. Mara ngina, tsidja harumwa lidago tukufu lanyu linu, ili nidje nihadisi na wanyu, hahumnahaniza baadhwi za ntrongo kalazimika amba muzidale. Be wakati be wowo nimkumbusheni. Be wakati be wowo nimtahadharisheni. Wananyangu, do kamba leo entsi yatru, baanda ilo wamba kwamba ikamba le. Ridungamana wami na wanyu, rivasuru amba kakana yo. Watukufu, Bwana Rais, mashababi wa Ndzuwani wanambia nihudise, niwambie amba utsifikiri ntsi nde ufikiriyo Ndzuwani. Na ntsi nde witsaho Ndzuwani. Waze na uwaminifu wa ntrongo yo watsoifanya. Mana wasirongoa amba kaitsomkinishiha amba ntrongo itsofanywa Ndzuwani mpaka pvalawe mtru Ngazidja, nde aje ayimandirishe Ndzuwani, kaitsostawi. Mana mtru ala Ngazidja wo kajitha Ndzuwani wala kajitha wa Ndzuwani. Vavo utsoona labda utsokana wantru, utsoona na wantru, be hali wo ndo wa Ndzuwani hakika, wo ndo wakalazimu wake harumwa litengwe lo, vavo itsaha ritabu uandilifu harumwa entsi yatru, Bwana Rais. Uandilifu na uaminifu hali ya uka mba waika Ngazidja wa Ndzuwani, waika Mwali wa Ngazidja, waika Ngazidja wa Mwali. Eti sharti mba mpaka wao pashe avion udje Ndzuwani, tawahila wa Ndzuwani ku, wantru wasisi mba idaula, kayisi daula itawa. Halipvanu ndatsovendza rigia wakati mba karisina marais wa zamani tsena. Wananyangu, Mwezi Mngu ayineemesha mntru ntrongo, mntru enda mbio ayileye. Mtrume Muhammad, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi. Arongoa harumwa hadith mba in kunta fi ni'matin far'aha. Neka Mwezi Mngu audjaaliya wa harumwa neema, basi mntru leye neema iyo. Idhan wananyangu, zama zilo mba zika rakosi tamani karakosi para. Leo Mwezi Mngu aridjaaliya risizenshi. Ha hutsaha rumshukuriye Mungu ilazimu rileye zama zo. Bimaana mbe ilazimu ritukuze istahi wa kulikomba nde warikiliya mbeli, warume daula, mana wakati waka harumwa yezi djelo wakarotso entsi yatru ikaratso ipara pvanu leo. Idhan madhwamana ilazimu wastahiwa. Beha marangi na leo imaha nishashini ya pvira pvani. Wananyangu, risienshi ntrongo mba kafsi mntru akasifikiri mba zitsoka. Leo risona madhwamana wa daula wasipulwa sheo, wasitezwa sheo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام، في 6 أيام ثم استوى على العرش. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. يطلبه حثيثا. تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. صدق الله العظيم. Mashallah, ela mzungu. Kwezi watukufu, ndo pvanu hazi daraja zanyu pia. Idjo mkinishiha lera nkoro wa shizungu shangu, be sijatsi ndrongowa, au tsirenge tsirongowa. Idjo mkinishiha amba ngo autorité, au madhwamana, kawarongolwa, wakorongolwa pvanu. Karidjo subutu ridjipare mdjini Nyumashuwa, ike amba Parc National, iliyo na directeur exécutif mwana mkuu wa shi Nyumashuwa, ridje rifanye hebo rifanye sheo, amba kararongowa mndru, au hazi daraja zahe. Vavo neka mndru aduwaliwa, ridjo mia swamaha, karidjo ketsa zikena mna ebe kodjo shizungu, mndru ketsa rongowe, ula rongowe, nezo djo papata. Ngero amba Mwenyezi Mungu amba wandru pia rurongowa wale, kakila karongolwa, rimrongowa, rayi wandru washe pia vavo, rayi wandru wame, na zi daraja zanyu pia. Apvasa inu, baanda rake ya makara Kur'ani, ritsuba wana watru wa Parc National ya Mwali, wandru washe watru, wana watru, wadjatie zimwawo, wautukuzeni na zimwawo uzuri, amfikiri mtsolala ndro, alhamdulillahi rabbil alamin. Na mtafadhwali mabweni watru wa Parc National na wamma wana hao haraka haraka. Mwaozo tilwa, be kasi baliza mndru asirohwe, wala makio kana baliza asipulike. Rirungulizana pvanu leo, Parc National yakalewa na directeur exécutif mwana hatru Mushtadi Madibangu, ikao wowo président wa comité de gestion tsiyo hapvo, wowo directeur de l'environnement, mana parc inu bahe de ministère wa environnement, ikao ba représenté wa pvanu na directeur de cabinet wahe, ministre wahe mwana shi Nyumashuwa, mwana Shimwali, Mndzuwani, Mkomoro, be hususwani waye wa Nyumashuwa, ika ibidi yarenge fuvu harumwa ntrengwe linu, be apara na udhuri, vavo ridjomia, ike amba nge pvanu mana directeur wa environnement henge, directeur de cabinet henge pvanu, waende amreprésenter. Vavo ringulizana pvanu leo, o projet wa budget ikamba coordinateur wange pvanu, au mavamana wangu wa pvanu, ngo bwenitsia dado pvale mwana hatru Mkomori Mndzuwani, waye wa wenyezi ndrongozo, wa thamani, warire pvanu, wadja kuya kida ya ile Parc National ya Mwali, be baanda kufanya hazi wasi na zi communauté za Mwali pvanu, Parc National, kusudi za communauté za mdji, za Mwali pvanu, baadhwi zao, mana ngo wapara, ngo wadjo para, ngo wadjo dja pare. Vavo wakapara, na wambe watsodja pare, wao wapara, watsodja pare tsena, romba Mwenyezi Mungu kamwe apvendze i daula inu yeshi, ministère ya environnement yeshi, na iwanu wahe, na i Parc National yeshi, mmoja na zi communauté walongo para zifaida zao. Vavo ridjomia, kakila wapara wahimidiye, kila kawapara wahentsi amba watsodja pare, mwaha unu tsena kamwe wapvendze, longe ridjuwa mapuwe, yainga wonao baadhwi za communauté wafanyao maraîchage, ngezi wonao baadhwi za communauté wafanyao urahafu, mana environnement iyo ndo yawendza urahafu, wanyu pia wendza urahafu, be environnement, be parc iyo wendza urahafu, be mana wakusudia watowe zindru zo. Izo zindru zema, msentsi amba marawa yale marawa, be mana ngeridjao harumwa utamaduni, be mana marawa yale mwaona pvale. Kutsodja na poubelle kamwe wapvendze zishangara pvale marawa, be ngona mabrouette, ngona mapanga, ngona râteau, ngona nini. Na zabaki, na zabaki mtsoziona hao wapara, watsodja wambe nizo. Vavo, ngemrao zitie mwao, neka mwao Komori, djeri hambise ozi kupukia zidusuru. Vavo baada zimwao zatilwa, ritsodja rikie, baada ridjiparao Mwali. Baada ridjiparao harumwa jera la Mledjele. Na vavo ngamdjuwa amba Parc National yo fanya hazi na zi communauté, na imaze fanya communauté ya de la mer. Vavo baada rapara bahati, mera wa lijera linu nge pvanu, na ya mshuwa hena abaki, ngerimbao umrongo adja ukaribisheni harumwa lijera lahe, be hususwani harumwa mdji wa Parc National wa Mwali. Tafadhwali, Monsieur le maire, mwana mrongo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi, trengwe djitukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndjo pendza kabla rayandza handisa makalima yangu, nimwambeni mba close to breeze, ikao mba muke idwa ya kabalo, atsa usite wandru wandru wali tenge lolo pia nao naishi nao, ndio kukia wakashinda kwa pia taja kutsa soma. Vavo wami, tsine djoshinda niwawe, mana tabaki mwengi tsiswadjuwa. Vavo mtsawo soma hazangu, ntekeleze ne makalima, insha Allah, nedjuwe mihara. Vavo watukufu, walidjera wa entsi ya Pwani, hususwani walidjera la Mledjele, rikushuliyani wasilaveli na uwa parki, rikushuliyani mdjo mwema, harumwa mahafali yanu. Mahafali yanu yikao ayo tsi ndrongo nyindji tsidja nukutsa pvanu harumwa yo ndrongo liwao. Mana ono ndo urahafu. Iradja, ramtsaha ridje rimuoneseni, rimtekelezeni zana za urahafu, harumwa emidji yatru, ile shisiwa shatru shike shirahafu. Pvapvo hayizo, tsiwona mrongo no juste wa mkaribisani, harumwa litrengwe, yewe newe situshukuru watsodja zitekelezi pvanu. Pvapvo wami, tsibushwe mdjo mwema harumwa trengwe linu, ikao yeshi pvanu haka hana furaha, harumwa wakati djoka roketsi pvanu, rike wandru wapulikia zindrongo zirongolwa pvanu, hasosi yatru, insha Allahu taala. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shilongo shanga na ubiri abiri yanu keno ndjema. Baada ramkia mera wa lidjera, harumwa makswada mbele ya pvanu, apvasa inu ritsodja rikiye discours ya directeur exécutif Parc National de Mwali, Monsieur Mouchtadi Madibandu, tafadhali. Madame la gouverneure de l'île autonome de Mwali et les membres de son cabinet, Monsieur le ministre de l'Environnement en charge du tourisme et son cabinet, Monsieur le député, Monsieur le directeur général de l'Environnement et des Forêts, Monsieur le directeur général de l'Agence de gestion des déchets, Messieurs les maires et préfets, Monsieur le représentant du Programme des Nations Unies pour le développement aux Comores, Monsieur le coordinateur du projet Bijay et les membres de son équipe, Monsieur le président du comité de gestion de Parc national de Mwali, Mesdames et Messieurs les directeurs régionaux, Messieurs les chefs de village, Mesdames et Messieurs les représentants des structures communautaires, honorables invités, Mesdames et Messieurs, chacun à son rang, grade et qualité, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. C'est avec un immense honneur et profonde satisfaction que je prends la parole aujourd'hui au nom du Parc national de Mwali, à l'occasion de cette importante cérémonie de remise de matériel de nettoyage aux communautés vivant et œuvrant au sein et autour de notre aire protégée. Mesdames et Messieurs, le Parc national de Mwali est un patrimoine national d'une valeur inestimable. Il abrite une biodiversité terrestre et marine exceptionnelle et constitue également un espace de vie, de production et de développement pour les communautés locales. La protection de ce patrimoine ne peut donc pas être assurée uniquement par l'administration du Parc national de Mwali ou par les institutions publiques. Elle doit être une responsabilité collective portée par l'ensemble des acteurs et en premier lieu par les communautés qui vivent quotidiennement au contact de ces ressources naturelles. C'est dans cet esprit que s'inscrit la présente initiative de remise de matériel destiné à soutenir la gestion des déchets ménagers au sein des communautés. La problématique des déchets est aujourd'hui un enjeu majeur pour la conservation de notre environnement. Les déchets abandonnés dans les villages, sur les plages, dans les cours d'eau et dans la nature finissent souvent par rejoindre la mer. Ils dégradent nos paysages, polluent nos écosystèmes marins et terrestres et constituent une menace pour la biodiversité qui fait la richesse du Parc national de Mohéli. Mais au-delà de la conservation de la biodiversité, la bonne gestion des déchets constitue également une question essentielle de santé publique. Un environnement propre contribue à réduire les risques sanitaires et permet d'améliorer les conditions de vie de nos populations. Protéger la nature, c'est donc aussi protéger nos familles, nos enfants et la génération future. Mesdames et messieurs, la remise de ces matériels ne constitue pas une finalité en soi. Elle représente plutôt le début et le renforcement d'un engagement. Ces équipements doivent être utilisés de manière responsable, collective et durable. Leur efficacité dépendra avant tout de l'implication des communautés. Nous devons tous comprendre que la gestion des déchets n'est pas uniquement l'affaire de l'État, des collectivités ou du Parc national de Mohéli. Chaque citoyen, chaque famille, chaque village et chaque organisation communautaire a un rôle à jouer. C'est pourquoi je voudrais insister sur la nécessité d'une forte appropriation communautaire de cette initiative. Les communautés doivent être au cœur du système de gestion des déchets, depuis la sensibilisation des ménages jusqu'à la collecte, au regroupement et la bonne gestion des déchets. Je voudrais également attirer l'attention de tous les bénéficiaires sur l'importance de maintenir ces matériels en bon état. Ces équipements sont des biens collectifs mis à la disposition des communautés pour améliorer durablement leur cadre de vie. Leur entretien, leur bonne utilisation et leur conservation sont donc de la responsabilité de tous. Mesdames et messieurs, cette cérémonie s'inscrit également dans une vision plus large de développement durable, notamment à travers l'accompagnement des communautés dans les activités économiques compatibles avec les objectifs de conservation. À titre, nous accordons une importance particulière au développement des maraîchages au sein et autour du Parc national de Mohéli. Le maraîchage représente une véritable opportunité pour améliorer les revenus et la sécurité économique des ménages, tout en favorisant une meilleure gestion des ressources naturelles. En développant des activités génératrices de revenus durables, nous contribuerons à réduire les pressions exercées sur certaines ressources naturelles et nous offrons aux communautés des alternatives économiques compatibles à la conservation. Nous voulons particulièrement mettre l'accent sur la participation et l'autonomisation des femmes. Le développement du maraîchage offre aux femmes une opportunité importante de renforcer leur rôle dans l'économie locale, d'améliorer les revenus des ménages et de participer activement aux initiatives de développement et de conservation. Nous sommes convaincus qu'il ne peut y avoir de conservation durable sans une participation équitable des femmes et des hommes. Le genre doit donc occuper une place centrale dans les actions que nous menons avec les communautés. Je voudrais ainsi saluer et remercier chaleureusement les neuf structures communautaires engagées dans les activités de maraîchage. Votre engagement démontre que la conservation de la biodiversité et le développement économique peuvent avancer ensemble. De la même manière, je tiens à exprimer toute notre reconnaissance aux huit structures communautaires chargées de la gestion des déchets ménagers. Vous êtes aujourd'hui des acteurs essentiels de la protection de notre environnement. Votre rôle dépasse la simple collecte des déchets. Vous contribuez directement à la préservation de la biodiversité, à l'amélioration des cadres de vie et à la protection de la santé des populations. Je vous encourage à poursuivre vos efforts avec sérieux, engagement et esprit de responsabilité. Mesdames et messieurs, je voudrais profiter de cette occasion pour adresser, au nom du Parc national de Mohéli, nos sincères remerciements au projet DJI pour son accompagnement et son appui à cette initiative. Nos remerciements vont également au Programme des Nations Unies pour le développement, pour son soutien constant aux efforts de conservation et de développement durable aux Comores. Nous remercions également la Direction générale de l'environnement et des forêts, le ministère de l'Environnement en charge du Tourisme, ainsi que l'ensemble des institutions nationales et insulaires qui accompagnent le Parc national de Mohéli dans l'accomplissement de sa mission. Je tiens également à exprimer notre profonde gratitude à l'Agence française de développement pour son appui important aux initiatives de conservation et de développement durable. Nos remerciements s'adressent à des manières toutes particulières aux communautés co-gestionnaires du Parc national de Mohéli. Votre engagement quotidien, votre participation aux activités de conservation et votre collaboration avec le parc constituent la véritable force de notre modèle de gouvernance. Le Parc national de Mohéli ne pourra réussir sa mission qu'avec vous, grâce à vous. Je remercie également Madame la gouverneure de l'île autonome de Mohéli, Monsieur le ministre de l'Environnement en charge du Tourisme, les autorités administratives, les élus locaux, la force de l'ordre, les directeurs régionaux ainsi l'ensemble des partenaires présents aujourd'hui pour leur disponibilité et leur engagement en faveur de notre environnement. Mesdames et messieurs, notre message aujourd'hui est simple. Un environnement propre est une responsabilité collective. Une communauté engagée est une communauté plus forte. Une conservation réussie passe par le bien-être et l'implication des populations locales. En remettant aujourd'hui ces matériels aux communautés, nous faisons un pas supplémentaire vers une gestion plus responsable de notre environnement. Mais la réussite de cette action dépendra désormais de notre capacité collective à transformer ces équipements en résultats concrets et durables. Faisons en sorte que chaque village devienne un exemple de propreté et de responsabilité environnementale. Faisons en sorte que les activités économiques, notamment le maraîchage, contribuent à améliorer les conditions de vie de nos populations tout en renforçant la conservation de notre patrimoine naturel. Faisons en sorte que les femmes et les jeunes soient pleinement associés à cette initiative et deviennent des acteurs majeurs du développement durable de Mohéli. Ensemble, protégeons notre environnement. Ensemble, protégeons notre santé. Ensemble, protégeons notre biodiversité. Et ensemble, construisons un avenir durable pour les communautés et pour les parcs nationaux de Mwali. Je vous remercie pour votre attention. Vavo rimkia directeur exécutif wa Parc National ya Mwali, baanda ikao Parc National ya Mwali na ministère ya Environnement wafanya hazi na zi communauté. Be mana trengwe lino leo lidjiliza, na yatsudo kudjiliza kamwe wapvendze. Apvasa ino, maintenant nous allons inviter monsieur le représentant du PNUD pour son allocution. Merci. Monsieur le directeur du cabinet du ministre de l'Environnement, en représentation du ministre, Monsieur le représentant du gouvernorat de l'île autonome de Mohéli, Monsieur le député, Monsieur le maire de la communauté de Mlédjélé, mon ami, cher ami, Monsieur le directeur général de l'environnement et des forêts, Monsieur le directeur exécutif du Parc national de Mohéli, Monsieur le notable, honorable assistance, assalamu alaikum. Tout d'abord, je voudrais m'excuser que mon discours sera en français. J'espère qu'un prochain discours, peut-être, je commencerai à le faire en shikomori. C'est toujours avec un réel plaisir pour moi de visiter Mohéli, une île que j'aime beaucoup. Ce plaisir est d'autant plus grand aujourd'hui que nous sommes réunis autour d'une action concrète en faveur de la protection de l'une de nos patrimoines naturels les plus remarquables de notre pays, le Parc national de Mohéli. Nous sommes réunis à cette cérémonie de remise d'équipements destinée à renforcer les actions de nettoyage, de restauration et de préservation des écosystèmes marins et côtiers du parc. Cette cérémonie peut, à première vue, apparaître comme une simple remise de matériel. Mais sa portée va au-delà des équipements que nous remettons ici aujourd'hui. Derrière chaque brouette, chaque râteau, chaque pelle, chaque paire de gants ou chaque équipement mis aujourd'hui à la disposition des communautés, il y a surtout la volonté de leur donner davantage de moyens pour agir directement en faveur de leur environnement. Il s'agit de renforcer les capacités des communautés pour assurer régulièrement le nettoyage des plages, des mangroves et des zones côtières, améliorer la gestion des déchets et contribuer ainsi à la conservation et à la restauration des écosystèmes marins. Cette intervention, comme a été dit, s'inscrit dans le cadre du projet Conservation de la biodiversité grâce à des solutions fondées sur la nature, pilier de l'économie bleue verte de l'Union des Comores, le projet PGI, financé par le Fonds pour l'environnement mondial et mis en œuvre avec l'appui du PNUD en partenariat étroit avec le gouvernement de l'Union des Comores. Mesdames, Messieurs, je voudrais insister sur un point essentiel. L'action que nous menons aujourd'hui à Mohéli s'inscrit dans une démarche nationale. Elle fait partie d'un effort engagé sur l'ensemble du pays pour renforcer les capacités des communautés et des gestionnaires des aires protégées. En effet, cette même opération de distribution d'équipements a déjà été réalisée il y a quelques semaines dans les parcs nationaux de Cœlacanthe, de Mitsamiouli-Ndroudé et de Shisiwani. La cérémonie de Mohéli vient ainsi compléter une intervention nationale et traduit notre volonté d'apporter des moyens concrets aux acteurs qui, chaque jour, vous, travaillez sur le terrain à la préservation de notre patrimoine naturel. À l'échelle, juste pour vous donner quelques chiffres, à l'échelle nationale, presque 6000 équipements et consommables ont été distribués. 100 brouettes, 450 râteaux, 450 seaux, 660 sacs de poubelles biodégradables, plusieurs centaines de gants de travail, 450 pelles, 450 paniers traditionnels en feuilles de cocotier et 130 machettes ainsi que quatre motos-bennes. Pour le Parc national de Mohéli spécifiquement, la dotation comprend notamment 20 brouettes, 81 râteaux, 81 seaux, 120 sacs poubelles biodégradables, 600 paires de gants, 81 pelles, 81 paniers en feuilles de cocotier et 23 machettes ou pangas. Au-delà de ces chiffres, ce qui importe surtout est l'usage qui sera fait de ces équipements et les changements qu'ils permettront d'obtenir sur le terrain. Cette île est l'un des symboles les plus forts du patrimoine naturel des Comores. Ses écosystèmes terrestres, côtiers et marins constituent à la fois un patrimoine à préserver et un capital pour le développement socio-économique du pays. C'est précisément la vision du projet BGI. Faire de la conservation de la biodiversité non pas un contrainte au développement, mais au contraire une opportunité de développement. Notre ambition ne doit pas s'arrêter à la distribution des équipements. Ces équipements doivent être utilisés, entretenus, préservés et pleinement intégrés dans les programmes réguliers de nettoyage et de restauration des sites. Mesdames et Messieurs, la véritable mesure de notre réussite ne réside pas dans le nombre d'équipements distribués aujourd'hui, mais dans les résultats concrets qu'ils permettront d'obtenir. Des plages durablement plus propres, des mangroves restaurées et mieux préservées, moins de déchets dans l'espace naturel et des habitats côtiers capables de continuer à jouer pleinement leur rôle écologique et économique. C'est sur ces changements visibles et durables que devra se mesurer l'impact de notre action collective dans les mois et les années à venir. Je voudrais saisir cette occasion pour réitérer l'engagement du PNUD à poursuivre et à renforcer l'appui qu'il apporte depuis 2020 à la gestion du parc national de Mohéli, aux côtés du gouvernement, des équipes du parc et des communautés locales. Ensemble, faisons de l'exceptionnelle richesse naturelle des Comores non seulement un patrimoine à préserver et à transmettre aux futures générations, mais également un véritable moteur de résilience, de prospérité et de développement durable au bénéfice des générations présentes aujourd'hui. Marahaba mendji. Nous avons suivi avec attentivité le discours riche du représentant du PNUD. Et nous vous remercions de votre discours, espérant que les matériels reçus seront bien entretenus. Baanda rakiya e discours ya mtukufu wa représentant PNUD, apvasa nde rikiyao mtukufu directeur de cabinet wa ministre de l'Environnement, amreprésente o ministre de l'Environnement waye waye. Karibu. Monsieur le représentant du PNUD ici présent, Monsieur le député de la région, Monsieur le préfet, Monsieur le maire, Monsieur le directeur général de l'environnement, Monsieur le coordinateur du projet BGI, Monsieur le directeur régional, chers notables, Messieurs les membres représentant l'Armée nationale de développement, honorable assistance, assalamu alaikum. C'est avec une profonde joie et immense fierté que je me tiens aujourd'hui parmi vous sur ce paysage qui témoigne à la fois de la richesse de notre patrimoine naturel. Cette cérémonie n'est qu'une cérémonie ordinaire. Elle marque un événement concret, visible et tangible de notre gouvernement envers la protection de l'un des écosystèmes les plus précieux des Comores. Nos zones côtières, nos plages et nos mangroves. Mesdames et messieurs, le gouvernement de l'Union des Comores et le PNUD à travers le projet BGI appuient les communautés côtières dans la conservation de la biodiversité marine et les écosystèmes associés en adoptant des approches qui intègrent la nature et les communautés comme solution intégrée et durable pour la conservation des ressources halieutiques. En effet, les mangroves des Comores ne sont pas de simples alignements d'arbres au bord de la mer. Ce sont des forêts vivantes, des berceaux de biodiversité, des remparts contre l'érosion côtière et des nurseries naturelles pour les poissons dont nos communautés dépendent pour leur subsistance quotidienne. Le parc national de Mohéli, ce joyau marin que le monde nous envie, ne peut exister pleinement sans ses écosystèmes côtiers. La santé des mangroves conditionne directement la santé de nos récifs coralliens et de nos fonds marins. Or, force est de constater que ces forêts côtières sont aujourd'hui menacées. Les déchets plastiques portés par les vagues, les dépôts sauvages, les courants marins qui charrient les débris de nos activités humaines, tout cela étouffe lentement ce que la nature a mis des siècles à construire. Nous ne pouvons pas rester les bras croisés. Mesdames et messieurs, la remise des matériels de nettoyage de nos zones côtières que nous distribuons aujourd'hui, ce ne sont pas des matériels. Elles représentent la confiance que le gouvernement place à ces communautés. Ce sont vous, habitants de ce village, que vous connaissez le mieux cet espace. C'est donc naturellement à vous qui revient la responsabilité d'en être le gardien. Le ministère de l'Environnement, chargé du tourisme, en partenariat avec le PNUD, a choisi une approche participative et communautaire parce que nous savons que la conservation de l'environnement ne peut pas se faire pour les communautés, mais seulement avec elles. Je remercie chaleureusement nos partenaires techniques et financiers, en premier lieu le PNUD, dont le soutien a rendu possible l'acquisition de ces équipements. Leur engagement à nos côtés témoigne de la reconnaissance internationale pour les efforts déployés par les Comores en matière de protection de la biodiversité marine et côtière. Honorable assistance, nettoyer le mangrove est un geste de dignité. C'est dire au monde : nous sommes fiers de notre patrimoine et nous le défendrons. J'appelle chacune et chacun d'entre vous à s'approprier ces matériels, à les utiliser avec soin, à en assurer l'entretien et à transmettre à vos enfants l'amour de cet environnement qui nous fait vivre. J'appelle les jeunes, les femmes, et à relayer vos actions au niveau national et international. Vous ne serez jamais seuls dans ce combat. Je formule également le vœu que cette initiative inspirera d'autres communautés à travers l'archipel. Les Comores, c'est un pays d'eau, de mer et de vie marine. Chaque plage que nous nettoyons, chaque bouteille plastique que nous retirons de l'eau, chaque mangrove que nous préservons est une victoire pour nos familles, pour notre économie et pour notre avenir. En remettant aujourd'hui ces matériels à vos mains, nous posons ensemble un acte fondateur. Un acte qui dit que les Comores choisissent la vie, choisissent la mer propre, choisissent l'avenir de leurs enfants. Que Dieu bénisse nos efforts, préserve nos îles et leur biodiversité exceptionnelle et les guide, et les mains et le cœur de toutes celles et tous ceux qui aujourd'hui s'engagent pour que nos mangroves et nos parcs marins demeurent un symbole de fierté pour les générations présentes et futures. Je vous remercie. Ndrongoo zidjao na ukandjema, wala ngamwelewa ndro amba wanyu wendza shikomori, be mana wandru wanu warongoa shizungu pvanu, ndo uka wandru watowa matériel zo, bwana yaliyo pvapvo yakati shikomori, be mana warongoa shizungu. Be shizungu sho wanyu ushidjuwa, ndo wanyu ushidjuwa ndro. Pvapvo, baanda rahambilwa zindrongo piya, sharungulidza pvanu, be zindru zile zilio pvale. Zindru muhimu. Wenye wadja pvanu wakodja wale pvazo, rihambilwa rizi entretenir, nasi ritsozi entretenir ndro, mana communauté zatru zo, wa wandru wastaarabu, wahashirishwao, ngeri waminio ndro amba watsozi entretenir, ta mwahani mdja pvanu na zandjina, tsodja mpare mauri zile kaza kaza rumilwa. Nazo zitsorumilwa. Apvasa inu, baanda riziona pvale, ngeritsahao wenyewe wadje wazitowe. Na utowa zo mukiya nguzarongolwa pvanu. Mndru ahibolwa, wala besha mndru wa zalimeti mndru abolwao, mndru udjibiwa. Utolwa zirongolwa pvanu, sio, urongolwa râteau, urongolwa la pelle, urongolwa gant, urongolwa sac poubelle. Be nge ruaminiyo amba wandru wa Mwali pvanu piya kawadjo para zindru zo. Ridja rikentsi Parc National ho ritwali, rigaliya, riwandzi hata riretene baazi za midji. Na waretene watsedoka ba wale uwonyesa ankili, be bahati waheleya. Nge ruaminiyo ndro, amba mezi yadja pvapvo, kutsodja zandjina tsena ka Mngu apvendze, imidji kayapara wapare, na wapara wangedzewe. Pvapvo, harimwa imidji yaretene wa pvapvo, zicommunauté zo wareprésenter ya pvanu. Ngopvo waparao mabrouette, ngopvo waparao râteau, ngopvo waparao sac poubelle, ngopvo waparao gant, ngopvo waparao pelle. Zijanibu zo nge zimbili. Ngopvo emaraîchers, wandru walimao, be ngopvo wandru walimao jardin, be ngopvo wandru watriyao rahafu. Pvapvo ridjomiya, kakila mndru kapara, au mdji kapara, kawapara, kawusi mndru kapvendzo para. Be ritsodja ripare mwahani ka Mngu apvendza au mezi yadjao, pvapvo liste tsi yanu pvanu. Madame Najwa, shabashi uheleya. Tafadhali. Ngamswiri amba protocole be directeur de cabinet hatsorongoa udji, para wandru wahone, madame, s'il vous plaît. Pvapvo madame Najwa, inu mndru mshe marudu wa mwakentsi pvapvo, waye fahaza harumwa projet, waye ndrongo dja pvanu, yo mwananyatru wa shi Domoni, au wa shi Mwali, au wa shi Ngazidja, be yo Domoni ya Ndzuwani, be yo Mkomori, ndo washarikiana na projet na PNUD, watowa zindru zinu. Be baanda ikao nyao ma asubuhi, wandru wa meri babuha, wandru wa meri babuha. Matha mwarongoa nasi wandru washa chao bidi ripare, matha mutsi yano rimba Najwa, ane adja mudjibiwe, beni tafadhali. Ha? Pvapvo, tukusiza no tsano midji, ha? Wakusina lawama pvapvo. Kusina midji tsano, ya wa bénéficier tsi zano pvanu, association maraîchère tsi zano pvanu, tsi yano zi association za, ha? Ha? Zina zi. Ewa. Pvale ngufanyao, be nukutsisa, mana karazile, kazo za, ngezi pvale pia. Ngezi pvale pia, muzo. Pvapvo, sha tutowe, sisi twa kapetosi twa be mwona, basi dja. Assalamu alaikum. Vendredi, bono shabaha, wa pavi, représentant wa na chef de Lubani, wa mapvapva mengi, de halo, djana zuzi, bani, sina mba so faisonsi, ka Mngu apvendze, mana kaze faini wanu, zi faisonsi wadjao. Apvo leo, tsi ndezi ritso distribuer mana iliste ini idja ya parc, wapvo waono djo ma communauté wahiti wangulazo. Apvo ritso wapva mana yo waifanye. Be leo, ritso fanya, yaani, juste échantillon, riwone ezindru zatolwa, muzone, rikirwa kusontsi. Apvo ritso fanya leo. Mapvapva mengi tsina, mwenye ngomtsaka na discours leo. Merci. Nadjuwa kakana discours, ndo wasopvendza réplique wandru washindwa Domoni, vavo ridjibi waswafi waswali wale bazaraki ya wenu wa Domoni arenga mrongo mathamu, eroferesha wana jange représenter, vavo, vavo ni foto, nekati ruswala protocole mpio djule, kedara fanye mafoto ringalie, djaibu za tokora vano, directeur wa exécutif wa Parc National na, ha? Ewa. Haya. Wantu, ngopvo association déchets. Ngopvo Siri Ziroudani, ngopvo Wallah 1, ngopvo Nyimashiwa, ngopvo Mlabanda. Association ya déchets. Ngopvo association maraîchère. Ngopvo Ndrondroni, ngopvo Wallah 2, ngopvo Nyimashiwa, ngopvo Wallah 1, izo nde zindru zareteniwa pvanu. Nde pvapvo djomiya. Yanu midji mwamba yarongolwa pvanu. Be ritsodja ridje ripare zandjina, ritsodja liste midji tsena ka Mngu apvendze, na wakapara, wasilatse tama be ritsopara ka Mngu apvendze. Pvapvo zabaki, zo wabaki ya parc, pvwadjo djafanye, be nge rwaminio amba watsofanya, be yabidi wafanye, pvwasike lawama, wala pvwasike problème. Pvapvo zabaki nde unarenga mafoto, pvwari wa, tsiruhusiwa na, pardon, tsiruhusiwa na i ministère de l'Environnement, tsiruhusiwa na i bureau exécutif kama président watru nde Attoumani Kassim, tsiruhusiwa na wanamani, na ma autorité walio pvapvo, mtutu pvapvo. Wa invité wa pvale. Ewa, neka rende rifanya zindru pvale ma autorité kwatsa shuwa pvapvo zindru kwatsa hule, pvapvo zabaki tsona benino kamba. Monsieur le directeur, s'il vous plaît, monsieur le ministre. Président. Pvapvo ungaliya zirato, tsende djo tsonga, pvapvo nika, voilà. Zini zi matériel ikao amba zitolwa harimwa omudji wa Nyimashiwa leo. Matériel za urahafu na matériel za wandru wafanyao lidima la jardin. Pvapvo kila kosa mutso luona pvanu, ngermiyao, kila kosa mwaliona pvanu mruswamihi, mana karitso pvendza rafanya ndrongo zidjo taabishana. Ngermiyao, kila kosa ladjiri pvanu, mruswamihi, ritso pvendza rafanya djuzuru la nazi. Donc, on s'est rappelé à qui, aux associations. Irongola, harumwa programme irongola remise officielle de matériel, et aussi mot de remerciement à chef de village. Chef de village, Zoumia, chef de village, Zoumia, Chef de village, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وبارك لنا يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Je proclame l'indépendance des Comores dans ses frontières coloniales, à savoir Mayotte, Anjouan, Je connais, les filles comoriennes sont d'une sagesse exemplaire. Les garçons sont quelquefois tapageurs, mais ils ont de la patience. Ainsi, si vous êtes pressés, vous pourrez faire le mariage comme d'habitude à la comorienne. Mariage pressé et grand mariage ensuite. Vous avez visité l'école de santé. Nous avons fait l'inauguration de l'école de santé. C'est ainsi que cette école de santé nous a permis de faire d'hôpital pour donner les vaccins aux enfants, que j'ai vaccinés personnellement. C'est un travail que je connaissais depuis longtemps. Bien sûr, je l'avais abandonné depuis longtemps, mais celui qui connaît tenir la cuillère sait toujours l'envoyer à la bouche. J'ai mis le médicament dans la bouche de bébé et je crois. Nyangu mwandroni karaparo rongowa amba si karisi harumwa Union. Wasi rina mwone wangina ruona namna si hwenshi. Neka pvaka ndrunga harumwa i campagne, tsikana korongowa amba neka tsi votewa mwezi 10 wa juin, mwezi 11 ntso shemeledza ha djikali, ndrani na mwendze, amba ilazima ni rikentsi rahadisi namna hudungamana, mana namna rakodungamana, hatudjuwa kavwasi twamaa ya malezi. Donc, ta leo pvanu nakentsi pvanu tsena nsishemeledza tsena amba harumwa opvamoja rudungamanao, pvwa nyengi lazima ndrizi rekebeshe, ile ruhusu mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, hata meso pourquoi pas mwana Maore, rikubali amba si ma Comoriens. Mana leo harumwa zitaabu zini, wahe modzisa Wandzuwani wengi walio harumwa emidji. Wasidjisa amba, wasi djama pvale harumwa dago. Neka rikubali amba i Union unde mdzadze. Karaparo djo harumwa dago mdzadze hurenga anzima amba ilazimwani umwana alidago azilwa shahula, awu azilwa ndrongo zitsomsongesa aenshi. Risize enshi leo, madhwamana wa Union ikamba wao nde wadzadze. Yaka lazimu kamba wareme mbio wasahilisha maesha, odo warema mbio amba ilazimu ani maesha ya mwana Mndzuwani yangamidziwa. Ça fait que wasi karaparo lawa harumwa Union. Karisina anzima ukamba rilawa harumwa Union, risidai, risirema na mbio, risiwana usawa wa Makomorien wontsi pia, risiwana usawa wa hupara zahaki. Ntsanu wambie mba pour mémoire nyangu mois de mai, rafanya zivote, wasi ra harumwa Union, kapvo faida itsoka yontsi. Amba ini ya Union amba Ndzuwani wi. Wana watukufu wa masiwa ya Komori, wanyu wantru ilio amba nde mwatsahuwa mupvindre nguo za udjeshi. Wanyu wantru ilio amba nde mwapvendza muke nde wantru wadailiya we ntsi yawo, wahafadhwi ntsi, wahafadhwi na ya maraia, wahafadhwi na ezimali. Wanyu wantru ilio amba mupvendze, yike amba ihazi yanyu, ndo wanyu kidza mbeli zinafsi zanyu na ziroho zanyu hasibabu ya iwatwani. Montsi piya yanyu Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni. Leo yinu, ha lidzina la uraisi wa idaula, na ha lidzina la ubaba, na umwananya, na umwana wa intsi, mara ngina tsidja harumwa lidago tukufu lanyu linu, ili nidje nihadisi na wanyu, ha humnanidza baadhwi za ntrongo kalazimika ba muzidale. Be wakati be wowo nimkumbusheni. Be wakati be wowo nimtahadharisheni. Wananyangu, ndo ukamba leo entsi yatru, baanda ilio amba kwamba ikambali, ridungamana wami na wanyu, ripva surwa amba kakana yo. Watukufu, bwana Rais, wana mashababi wa Ndzuwani wanambia nihudise, niwambiye amba usifikiriye ntrini nde ufikiriyo Ndzuwani. Na ntrini nde witsaho Ndzuwani. Waze na uaminifu we ntrongo yo watsoifanya. Mana wasirongoa amba kaitsomkinishiha, amba ntrongo itsofanywa Ndzuwani mpaka pvalawe mtru Ngazidja, nde aje imandirishe Ndzuwani, kaitsostawi. Mana mtru ala Ngazidja wo kajitsa Ndzuwani wala kajitsa wa Ndzuwani. Vavo utsoona labda utsokana wantru, utsoona na wantru, be hali wo ndo wa Ndzuwani hakika, wo ndo wakalazimu wake harumwa litengwe lilo, vavo itsaha ritabu uandilifu harumwa entsi yatru, bwana Rais. Uandilifu na uaminifu hali yauka mba waika Ngazidja wa Ndzuwani, waika Mwali wa Ngazidja, waika Ngazidja wa Mwali. Eti sharti mba mpaka wawo pashe avion udje Ndzuwani, tawahila wa Ndzuwani ku, wantru wasisi mba idaula, kayisi daula itawa. Hali pvanu ndatsohwendza regea wakati mba karisina marais wa zamani tsena. Wananyangu, Mwezi Mngu ayineemesha mntru ntrongo, mntru enda mbio ayileye. Mtrume Muhammad, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, arongoa harumwa hadith mba in kunta fi ni'matin far'aha. Neka Mwezi Mngu audjaanliya waharumwa neema, basi mntru leye neema iyo. Idhan wananyangu, zama zilo mba zika rakostamani ka rakospara, leo Mwezi Mngu aridjaanliya risizenshi. Ha hutsaha rumshukuriye Mungu ilazimu rileye zama zo. Bimaana mbe ilazimu ritukuze, ristahi wa rikomba nde warikiliya mbeli, warume daula, mana wakati waka harumwa yezi djelo wakarotso entsi yatru ikaratso ipara pvanu leo. Idhan madhwamana ilazimu wastahiwa. Beha marangi na leo imaha ishashini ya vira pvani, wananyangu, risenshi ntrongo mba kafsi mntru akasfikiri mba sitsoka. Leo risona madhwamana wa daula wasipulwa sheo, wasitezwa sheo.